ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། ཨེ་ནེ་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་བཙུགས་ཞུ་ཡིན། ཕལ་ཆེར་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་དངོས། 84000་དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨེ་ནེ་སོང་པ་སང་ན་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་དེ་ནས་ང་དང་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་ཨེ་ནེ་ག་ད་འཆད་པ་ལ་ཨེ་ནེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་གཉིས། ཧ་ལས་ལམ་གྱི་རྩ་བ་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པ་སྨོན་པ་དང་བསྟེན་ནས་བློ་སྦྱང་བར་སྨོན་པ་ཟེར་ཏེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་གཉིས་བགོས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ། ཨེ་ནེ་ད་ང་དང་བསྟེན་ནས་བློ་སྦྱང་བར་སྨོན་པ་ཟེར་མཁན་མི་ནང་ཞུན་ཅིག་ད་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ད་དེ་ནས་ཀྱང་ང་དང་དེ་ནས་བསྟེན་ནས་དེ་ནས་ག་བློ་སྦྱང་བར་སྨོན་པ་ལ། ཨེ་ནེ་ག་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ། སྐྱེས་བུ་འབྲིང་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ། སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ་དང་ཆེན་པོའི་ལམ་ལ་ཨེ་ནེ་སློབ་པར་སྨོན་པ་ཟེར་ཏེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་གསུམ་གྱི་ནང་ད་དང་པོ་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་སྐོར་ལ་ང་དང་ཞུན་ཅིག་ད་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ཨེ་ནེ་ད་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་སྐབས་ལ་དལ་བའི་རྟེན་ལ་སྙིང་པོ་ལེན་འདོད་སྐྱེ་བ་ ཁག་ཆེན་མོ་ཅིག་ཀྱག་ཨེ་ནེ་གཉིས་པ་འཆི་བ་དྲན་པ། གསུམ་པ་ལས་འབྲས་ལ་ངེས་པ་རྙེད་པ། ཨེ་ནེ་བཞི་པ་དགེ་སྡིག་བླང་དོར་ལ་དུས་རྟག་ཏུ་བརྩོན་པ། འོ་དེ་བཞི་ནང་ད་ང་དང་དལ་བའི་རྟེན་ལ་སྙིང་པོ་ལེན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཨེ་ནེ་མདང་ལྟ་ང་དང་ཞུས་ཚར་ཏེ་ནོག་ད་ང་དང་མདང་ན་ཞུན་ཅིག་ཡོང་མཁན་པའི་ནང་འཆི་བ་དྲན་པ་ ནང་ནོག་ཧ་ལེ། ད་འཆི་བ་དྲན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་ཚུལ་ལི་སྐོར་ལ། ཡིན་ན་ཟུག་གི་དེ་ནས་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་ཚུལ་ལི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་ང་དང་འདི་སྔ་ལ་མང་པོ་ཞིག་ཞུན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ཨེ་ནེ་ན་ནིང་ང་དང་འདི་སྔ་ལ་མི་རྟག་པ་སྒོམ་ཚུལ་ལམ་ཡང་མིན་ན་མི་རྟག་པ་དྲན་ཚུལ་ཁོ་རང་སློབ་ཚན་ཅིག་ཟུར་དུ་ཞུན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ནོག་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ལག་ལེན་སོ་བདུན་མའི་སྐབས་ལ་ ཡང་འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་སྐོར་ལ་མ་མང་པོ་རྒྱས་པ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཨེ་ནེ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་དེ་ནས་བཤེས་སྤྲིང་ཡི་ཞུ་ཙ་ན་ཡང་བཤེས་སྤྲིང་ཡི་ནང་ཡང་འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་སྐོར་ལ་མ་མང་པོ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཡིན་ན་ཟུག་གི་ང་དང་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་ཚུལ་ལི་སྐོར་ལ་ད་འདི་སྔ་ལ་སློབ་སྦྱོང་མང་པོ་ཞིག་མཛད་ཚར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་ཡིན་ན་ཡང་སྐབས་སུ་བབ་པ་ད་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་དང་སྦྲགས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ང་དང་ཞུན་ཅིག་ཡོང་བ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མའི་ནང་འོ་ད་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་འཆི་བ་དྲན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ད་དེ་ལ་ཨེ་ནེ་ང་དང་ག་རྩ་བའི་ནང་ལུས་སྲོག་གཡོ་བ་ཆུ་ཡི་ཆུ་བུར་བཞིན། མྱུར་དུ་འཇིག་པའི་འཆི་བ་དྲན་པ་དང་ཟེར་ཏེ། ཨེ་ནེ་ད་གཞུང་འདིའི་སྐབས་སུ་ང་དང་འཆི་བ་དགུ་ཕྲུགས་དྲན་པ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་འདིའི་སྐབས་སུ་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་སྒོམ་ཚུལ་ལ་ཨེ་ནེ་ང་དང་མདང་ཞུ་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་རྩ་བ་གསུམ་རྒྱུ་མཚན་དགུ་ཐག་བཅད་པ་གསུམ་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་འོ་དེ་དེ་ནས་ང་དང་ཚང་ད་ཚང་ཚང་འགྲིག་འགྲིག་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་ན། འོ་ད་དེ་ནས་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་ཚུལ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་བདེ་མོ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ། ཨེ་ནེ་མ་རྒྱལ་ལེགས་དང་མཉམ་པོ་སྤུས་དག་པོ་ཞིག་ང་དང་ཡོང་ཉན་ཆེ་ནོག་ད་དེའུ་ང་དང་ད་ལན་ཙམ་མ་ཡིན་པ། ཨེ་ནེ་ནམ་ཡིན་ན་གཞུང་ཚང་མའི་ནང་འདི་སྐོར་ལ་བིངས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་ང་དང་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་ཚུལ་ཟེར་པོ་ཅིག་དེ་ག་ང་དང་བསམ་བློ་ཅི་བཏང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཞུ་ན། རྩ་བ་གསུམ་རྒྱུ་མཚན་དགུ་ཐག་བཅད་པ་གསུམ་ཟེར་མཁན་པོ། འོ་དོ་ང་དང་ད་དུས་རྒྱུན་ན་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་འོ་དེ་ནང་ཚང་མ་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་ལུགས་དྲན་སྟངས་པོ་ཆ་ཚང་ཅིག་བསྡུས་ཏེ་འོ་དེ་ནང་ཚང་སྟེ་ཀྱག་ད་འོ་ན་རྩ་བ་གསུམ་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ངེས་པར་འཆི་བ། ནམ་འཆི་ལ་ངེས་པ་མེད་པ། འཆི་བའི་ཚེ་ཆོས་མ་གཏོགས་གང་གིས་ཀྱང་མི་ཕན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ནོག་འོ་དོ་ནོག་ད། ཧ་ལས་ངེས་པར་འཆི་བ། ནམ་འཆི་ལ་ངེས་པ་མེད་པ། འཆི་བའི་ཚེ་ཆོས་མ་གཏོགས་གང་གིས་ཀྱང་མི་ཕན་པ། ད་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་ས། འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་སྐོར་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་བསམ་བློ་བཏང་ས་བོ། ད་འདི་གསུམ་ཡིན་ཀྱག་ད། ད་འོ་ན་ངེས་པར་འཆི་བ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ངེས་པར་འཆི་བ་ལ་ཨེ་ནེ་ད་རྩ་བ་གསུམ་སོང་ང་། ད་རྒྱུ་མཚན་དགུ་ལ། ངེས་པར་འཆི་བའི་ཨེ་ནེ་རྒྱུ་མཚན་གསུམ། ནམ་འཆི་ལ་ངེས་པ་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གསུམ། ཨེ་ནེ་འཆི་བའི་ཚེ་ཆོས་མ་གཏོགས་གང་གིས་ཀྱང་མི་ཕན་པའི་ཨེ་ནེ་རྒྱུ་མཚན་གསུམ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་ལ་ཅི་ཞུ་བ་ནོག་འོ་ད་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་ང་དང་རྒྱུ་མཚན་དགུ་ཟེར་མཁན་པོ་འོ་དེ་ནོག་ད། ཧ་ལས་རྩ་བ་གསུམ་ལ་འོ་ད་རྒྱུ་མཚན་དགུ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལས་ངེས་པར་འཆི་བའི་སྐོར་ལ་རྒྱུ་མཚན་གསུམ། ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ནམ་འཆི་ལ་ངེས་པ་མེད་པ་ལ་རྒྱུ་མཚན་གསུམ། འཆི་བའི་ཚེ་ཆོས་མ་གཏོགས་གང་གིས་ཀྱང་མི་ཕན་པ་ཟེར་ཏེ་འོ་དེ། ད་མདང་ང་དང་རྩ་བའི་ནང་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ངེས་པར་འཆི་བ་ལ་རྒྱུ་མཚན་གསུམ་པོ་ཨེ་ནེ་མདང་ང་དང་དེ་ནང་ཞུས་ཚར་ཏེ་ཧ་ལས། འོ་འཆི་བདག་ངེས་པར་འོང་ཞིང་རྐྱེན་གྱིས་ལྡོག་ཏུ་མེད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་རྒྱུ་མཚན་དང་པོ་ཡིན་ཀྱག་ཚེ་ལ་སྣོན་པ་མེད་ཅིང་འབྲི་བྱེད་བར་མ་ཆད་དུ་ཡོད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་རྒྱུ་མཚན་གཉིས་པ་ཡིན་ཀྱག་གསོན་པའི་ཚེ་ཡང་ཆོས་བྱ་ལོང་མེད་པར་ངེས་པར་འཆི་བ་དང་འཆི་བ་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱུ་མཚན་གསུམ་པ་ཡིན་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་སྐོར་པོ་ད་ང་དང་མདང་ཞུ་ཚར་བ་སང་ན་དེ་རིང་ལྡབས་ཏེ་མི་ཞུ་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཅི་ཞུ་ཆ་ཡིན་ཞུ་ན། དེ་རིང་ནམ་འཆི་ལ་ངེས་པ་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གསུམ་ཞུ་ཆ་ཧ་ལེ། ད་དུང་ཚར་ན་ཨེ་ནེ་འཆི་བའི་ཚེ་ཆོས་མ་གཏོགས་གང་གིས་ཀྱང་མི་ཕན་པའི་རྒྱུ་མཚན་གསུམ་མ་ཞུན་བསམ་ཡིན་ནའང་ད་ཏན་ཏན་ང་དང་ཨི་ཀ་ན་ཞུན་ཅིག་ཡོང་ཆ་ཟིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་ནམ་འཆི་ལ་ངེས་པ་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གསུམ་པོའི་ནང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་པ། ཨེ་ནེ་འཆི་རྐྱེན་མང་ཞིང་གསོན་རྐྱེན་ཉུང་བ་ཡིན་པས་ངེས་པ་མེད་པ། ལུས་ཉམ་ཆུང་བ་ཡིན་པས་ངེས་པ་མེད་པ། འོ་ད་འོ་དེ་གསུམ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཟེར་ནོག་ད་ང་དང་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད། འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་དེ་ནང་ང་དང་ཤར་ལུས་འཕགས་པོ་ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་ནུབ་བ་ལང་སྤྱོད་བྱང་སྒྲ་མི་སྙན་ཟེར་ཏེ་ང་དང་གླིང་བཞི་ཞུ་ནོག་ལེ། འོ་ད་ང་དང་མི་འདུག་སའི་གནས་པོ་འོ་དེ་ཡིན་ཀྱང་། ཡིན་ན་ཟུག་གི་ང་དང་ཁམས་གསུམ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་འདོད་ཁམས་གཟུགས་ཁམས་གཟུགས་མེད་ཁམས་ཞུ་ནོག། ཨེ་ནེ་འདོད་པའི་ད་ང་དང་འདོད་པའི་ཁམས་པ་ནོག་པ། འོ་ད་ང་དང་འདོད་པའི་ཁམས་པ་ལ་ཡང་ཨེ་ནེ་འདོད་པའི་ལྷ་དང་མི་གཉིས་ཡོད་པ་སང་ན་འདོད་པའི་ལྷ་ལ་འོ་རྒྱལ་ཆེན་རིགས་བཞི་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་འཐབ་བྲལ་དགའ་ལྡན་འཕྲུལ་དགའ་འོ་གཞན་འཕྲུལ་དབང་བྱེད་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ཐུར་རྒྱུད་ན་ཆགས་པའི་སྒོ་ནས་འདོད་ལྷ་རིགས་དྲུག་ཞུ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་འདོད་ལྷ་རིགས་དྲུག་པོའི་ནང་འོ་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་དེ་དྲུག་པོའི་ནང་གནས་མཁན་པོ་ལ་འདོད་ལྷ་རིགས་དྲུག་ཞུ་ནོག། ད་འདོད་པའི་ལྷ་དང་མི་གཉིས་ཀྱི་ནང་འདོད་པའི་ལྷ་ལ་ཙམ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་དྲུག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་འདོད་པའི་མི་ལ་ཙམ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་འདོད་པའི་མི་ལ་ཤར་ལུས་འཕགས་པའི་མི་ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་ནུབ་བ་ལང་སྤྱོད་ཀྱི་མི་བྱང་སྒྲ་མི་སྙན་པའི་མི་ ཟེར་ཏེ་ད་དེ་ང་དང་དེ་ནང་ཨེ་ནེ་ག་བོ་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་དང་ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་མི་ཡིན་ཀྱག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན། འོ་ད་དག་ས་འདི་ན་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ཚིག་པའི་གོ་རྒྱུ་ལ་ཡང་གླིང་གཞན་ནི་མི་ཚེ་སྔོན་ལ་ངེས་པ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ང་དང་གོ་སྟེ་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། ད་དེ་ཡོད་མཁན་པོའང་ཁོ་གསལ་པོ་ནོག་ཧ་ལེ། ང་དང་དཔེར་ན་མཛོད་ངོ་ནི་ནང་མགོན་པོ་ག་སློབ་དཔོན་དབྱིག་གཉེན་གྱིས་མཛད་པའི་མཛོད་རྩ་བའི་ནང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ནོག་ཟེར་ན། འདིའི་སྐོར་ལ་སྒྲ་མི་སྙན་པ་ལོ་ 1000 སྟེ། གཉིས་ན་ཕྱེད་ཕྱེད་སྤངས་པའོ། འདི་ན་མ་ངེས་ཐ་མ་ནི་ལོ་ 10 དང་པོ་དཔག་ཏུ་མེད་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་སྒྲ་མི་སྙན་པ་ལོ་ 1000 སྟེ། འོ་བྱང་སྒྲ་མི་སྙན་པའི་མི་ངོ་ནི་ཁེ་ཏེ་ན་ལོ་ 1000 ཅིག་རེ་འདུག་ཡོད་ཀྱག། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནེ་ཤར་ལུས་འཕགས་པོ་དང་ཨེ་ནེ་ནུབ་བ་ལང་སྤྱོད་གཉིས་ཀ་འོ་དེ་ཕེད་དེ་འདུག་ཨེ་ཞུ་ནོག། སྒྲ་མི་སྙན་ན་ཚེ་ 1000 ཚེ་གཉིས་ན་ཕྱེད་ཕྱེད་སྤངས་པའོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ལེ། ད་ང་དང་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་ཅི་ག་ཟུག་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། འདི་ན་མ་ངེས། ཧ་ལེ། འདི་ན་མ་ངེས་ཐ་མ་ནི། འདི་ན་མ་ངེས་ཐ་མ་ནི་ལོ་ 10 དང་པོ་དཔག་ཏུ་མེད། འོ་ད་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་མི་ལ་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འདི་ན་གཏན་འཁེལ་མེད་པ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ཚད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་བསྐལ་པ་དང་པོའི་དུས་ལ་ནི་ཚེ་ལོ་དཔག་མེད་འདུག་ཡོད་ཀྱག། མི་ཚང་མ་ལོ་ 80000། དེ་ན་ 40000། དེ་ན་ 20000། དེ་ན་ 10000། ད་དེ་ན་ལོ་ 1000 འབྲིན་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 བཞུགས་ཏེ། ཨེ་ནེ་ག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཨེ་ནེ་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་སྐྱེ་བའི་ཕེབས་པའི་སྐབས་ལ་ཨེ་ནེ་ང་དང་འཛམ་བུ་གླིང་པ་རྣམས་ཀྱི་མིའི་ཚེ་ཚད་པོ་ཙམ་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན། ཨེ་ནེ་ལོ་རྩོད་ལྡན་ཚེ་ལོ་ 100 པའི་དུས་སུ་ཞུ་བ་ནོག་ད། འོ་ད་ཚེ་ལོ་པ་བྲིས་ཏེ་བྲིས་ཏེ་བྲིས་ཏེ་ཡོད་ཅེ། ད་ད་རུང་ཡང་བྲིས་ཏེ་ཆ་ནོག་གསུངས་ཏོ། ཐ་མ་ལོ་ 10 ཚུགས་པ་ང་དང་། འོ་ད་ཚེ་ལོ་ 10 པ་ཞུ་ནོག། འོ་ད་ཐ་མ་མི་རྣམས་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་རྣམས་ལ་འོ་ལོ་ལ་ངེས་པ་མེད་ཀྱག། བསྐལ་པ་དང་པོའི་དུས་སུ་ནི་འདུག་པ་ན་ལོ་ཁྲི་ཁྲི་འདུག་ག་ནོག། ཨེ་ནེ་ཐ་མ་ནི་ལོ་ 10 བར་དུ་མ་གཏོགས་འདུག་ག་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་འོ་ངེས་པ་མེད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་འོ་དེ་སྐོར་ལ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་སྤྱིར་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་པ་ཁེ་ན་ལེ། ཧ་ལེ་དང་པོ་དཔག་ཏུ་མེད། ཐ་མ་ལོ་ 10 ཚུགས་པ་མན་ནེ་མི་འདུག་མཁན་ཅིག། ཡིན་ན་ད་དང་དེ་ནས་ཀྱང་ད་ང་དང་རྩོད་ལྡན་ཚེ་ལོ་ 100 པའི་ཚེ་ལ་ཨེ་ནེ་ངེས་པ་མེད་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ང་དང་ཚང་མ་མཐོང་ཡིན་ཅིག་དང་ཤེས་ཡིན་ཅིག་དང་ཡིན་ནོག། ང་དང་བསམ་མ་ནོག། ང་དང་ཤི་ཆ་ད་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་པོ་ང་དང་ཚང་མ་ཧ་གོ་སྟེ་ཡོད་ཀྱག། ཡིན་ན་ཡང་དུས་གཅིག་མི་ཤི་བསམ་མཁན་པོ་ང་དང་ཚང་མ་ཡོད་ཀྱག། ཡང་འོ་དེ་རྟག་འཛིན་པོ་ང་དང་ཚང་མ་ལ་ཡོང་ང་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་སྡོད་ལ་ངེས་པ་མ་ན་མེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ད་ང་དང་ཚང་མ་ཤི་ང་མི་ཤི་བསམ་ཆ་ལ་ཡང་རང་ནང་རང་རྒྱུ་མཚན་མང་པོ་དྲངས་ཡོད་ཀྱག། ཁ་ཅིག་གིས་ཅི་བསམ་མ་ནོག་འོ་ང་ཤི་ཡ་མ་ནོག་ཅི་ཟེར་ན་དག་ས་ང་ལོ་ཆུང་ཚེ་ཡིན་བསམ་མ་ནོག་ཡང་ཁ་ཅིག་གིས་ང་ཤི་ཡ་མ་ནོག་དག་ས་ང་ལ་ནད་ན་ཚ་ཅང་མི་རག་བསམ་མ་ནོག་འོ་ད་འོ་དེ་ཚང་མ་ངེས་པ་མེད་ཀྱག་གསུང་ང་ནོག་ག་ཟུག་གི་ངེས་པ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་ད་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ན་རྩོད་ལྡན་ཚེ་ལོ་100་པའི་དུས་ཚོད་འདི་ན་ ཤི་ཆ་ལ་ཅང་ལོ་ཆེ་ཆུང་གི་དབྱེ་བ་ཅང་ཕ་རག་ཅིག་ཅང་མི་ནུག་ཞུ་ནོག་ད་དེ་ང་ཏང་ཚང་མ་མཐོང་བ་ཅིག་ཏང་ཡིན་ནོག་ག་ཕྲུ་གུ་གྲོངས་ཏེ་ཕ་མས་ཕྲུ་གུའི་ཨེ་ནི་རོའི་དུར་ས་བཅོ་ཅེས་པོ་ང་ཏང་མཐོང་བ་ཅིག་ཏང་ཡིན་ནོག་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཤི་ཆ་ལ་ཁོ་ལོ་ཆུང་ང་ཡིན་ནོག་ཤི་ཡ་མ་ནོག་ཨེ་ནི་ལོ་རྒན་པ་ངོ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་མགྱོགས་པ་ཤི་ཡ་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་ངེས་པ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་མདོར་བསྡུ་ན་ཨ་མའི་མངལ་ན་སྐྱེས་མ་ཐག་ཏུ་ཤི་ཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག་ལོ་2 3 10་མ་ལོན་ན་ཤི་ཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག་ལོ་20་མ་ལོན་ན་ཤི་ཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག་འོ་སོང་པ་སང་ན་ཤི་ཆ་ལ་ཅང་ངེས་པ་ལོ་ལ་ངེས་གཏན་འཁེལ་ཅིག་ཅང་མེད་ཀྱག་ལོ་ཆེ་ཆུང་དང་རྒན་གཞོན་གྱི་རིམ་པ་ཞིག་སུ་ལ་ཡང་མེད་ཀྱག་ཞུ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་ ངེས་པ་མེད་པ་ཟེར་འོ་དེ་ནོག་ད་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གིས་རྒྱུ་མཚན་མང་པོ་ཞིག་བཏང་སྟེ་ཨེ་ནི་ང་ནད་ན་ཚ་ཅང་མེད་ཟེར་ནོག་འོ་ནད་པ་མལ་རྩེ་ན་འདུག་སྟེ་ནད་གཡོག་སྔས་མགོ་འགྲུལ་ཡིན་འགྲུལ་ཡིན་ཅིག་གྲོངས་ཁན་མང་པོ་ནོག་ཨེ་ནི་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་ན་ཞུ་ཡ་ནོག་ཧ་ལེ། ང་ཏང་ད་རུང་ ད་ང་ཏང་ཨིན་དུས་རྒྱུན་ན་ལས་ཅོ་ཁན་ཅིག་ཡོད་ན་ནི་ངས་ད་རུང་ལས་འཆར་གཞི་འདི་དང་འདི་ཡོད། འདི་ཀུན་མ་འགྲུབ་པ་ངས་མ་འོངས་པའི་པ་ལན་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཟེར་ཅིག་འཆར་གཞི་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཞིག་ག་ནོག་འོ་དེ་འཆར་གཞི་ཚང་མ་འཕྲོ་འགའ་ཕེད་པོ་ཚར་ཏེ་ཕེད་པོ་མ་ཚར་ར་གྲོངས་ཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག་འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་ཏང་བདེན་པའི་རང་ འོ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ནམ་འཆི་ངེས་མེད་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་འོ་ད་ང་ཚེ་ལོ་ཆུང་ཚེ་ཡིན་ཟེར་ཤ་ན། འོ་དེ་ནི་ང་ཅིག་ལས་མ་ཚར་ར་ཡོད་ཟེར་ཤ་ན། ང་ན་ན་ཚ་མེད་ཟེར་ཤ་ཅང་མེད་ཀྱག་ཁོ་ཤི་ཆ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཧ་ལེ། འོ་དེ་ནི་ནམ་ཡོང་བས། འོ་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ནམ་འཆི་ངེས་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་ང་ཏང་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་ཀྱག་བསམ་ཁན་པོ་ང་ཏང་སེམས་མི་ནང་འཁོར་དགོས་ཏེ་ནོག་དེར་མ་ཟད་བཅོམ་ལྡན་འདས་རང་ཉིད་ཀྱིས་མདོའི་ནང་དེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། སང་དང་འཇིག་རྟེན་ཕྱི་མ་གཉིས། སྔོན་ལ་གང་ཡོང་གཏོལ་མེད་པས། སང་གི་ཚིས་ལ་མི་འབད་པར། ཕྱི་མའི་དོན་ལ་འབད་པར་རིགས། གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་ཐོ་རས་སྔ་ལ་ཡོང་ཡིན་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་སྔ་ལ་ཡོང་ཡིན། འོ་ང་ཏང་སུ་ལ་ཡང་ཟེར་ཤེས་ཤེས་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་བདེན་པའི་བསམ་བློ་འཁོར་ཁན་ཅིག་ཆོས་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཁན་ཅིག་ཆོས་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་ཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ནི། སང་གི་ཚིས་ལ་ཧ་ལེ། སང་གི་ཚིས་ལ་མ་འབད་པར། ཕྱི་མའི་དོན་ལ་འབད་པར་རིགས། འོ་ཐོ་རས་སླེབས་པའི་ན་མི་ཤེས། ཅང་ཟེར་ཤེས་ཤ་མེད་ཀྱག་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་སྟིང་མ་སྔ་ལ་སླེབས་པའི་ན་ཐོ་རས། སོང་པ་སང་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་དོན་ལ་འབད་བརྩོན་ཅོས། སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་དོན་ལ་འོ་དཀའ་ལས་འབད་དོ་མྱོང་ཟེར་ཏེ་ནོག་འོ་ད་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་དོན་ལ་དཀའ་ངལ་འབད་དོ་མྱོང་ན། སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཕན་ཐོགས་ཤེས་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ཆས་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན། ང་ཏང་སྡུག་སྡུག་པའི་ཀ་སེམས་རྒྱུད་པའི་ཀ་མི་གཞན་ལ་འགྲོ་བ་གཞན་ལ་འོ་དེ་ནི་ག་ཕན་ཐོགས་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་དང་ལས་བཟང་པོ་ཞིག་བསགས་ཏེ་བག་ཆགས་བཟང་པོ་ཞིག་བོར་ཏེ་ཡོད་ན། འོ་དེ་ཡིན་ཀྱག་ཕྱི་མའི་དོན་ལ་ཕན་ཆེས་པོ། འོ་ད་སང་གི་ཚེ་འདིའི་དོན་ལ་ཕན་ཆེས་པོ། འོ་དེ་ནི་དེ་ཚང་མ་ནི་རོབ་བྱེད་ཧ་ལེ། མི་གཞན་ལ་ཕན་སེམས། འོ་གཞན་ལ་ཕན་པའི་ལས་ཅོ་ཅེས། བྱམས་སྙིང་རྗེ་ཅོ་ཅེས། འོ་ད་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་སྒྲུབ་ཅེས་ངོ་རོབ་བྱེད་དེ། འོ་ད་ནང་ཁང་པ་ཁོ་རང་གཅིག་པོ་མགོ་འཐོམས་སེ་འདུག་ས་ཞིང་རྡོ་ཁྱེར་ཁོ་རང་གཅིག་པོ་ལ་མགོ་འཐོམས་སེ་འདུག་འོ་དེ་ཚང་མ་ཅོ་ཡིན་འདུག་ན་ནི། ཨེ་ནི་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་དོན་ཡང་མེན་ན་ཚེ་ཕྱི་མ་ལ་ཕན་ཆེས་སི་ལས་པོ་ང་ཏང་ཅོ་མ་ཉན་ན་ཡིན་ཀྱག་འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་ཏང་འདི་ན་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་དེ་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་པ། སྐྱོད་ད་ལེ། ད་གཉིས་པའི་ཀ་འཆི་རྐྱེན་མང་ཞིང་གསོན་རྐྱེན་ཉུང་བ་ཡིན་པས་ངེས་པ་མེད་པ། འོ་ད་ཨེ་ནི་ཤི་ཆ་སི་རྐྱེན་ང་ཏང་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཨེ་ནི་གསོན་པའི་རྐྱེན་ནི་ཧ་ཅང་ཉུང་ཙེ་ཡིན་ཀྱག་མ་ཟད་གསོན་པའི་རྐྱེན་ཚང་མ་ཡང་འོ་ད་དེ་ནི་ཤི་ཆ་སི་རྐྱེན་ལ་གྱུར་འདུག་གསུང་ང་ནོག་ད་ཧ་ལེ། ད་ཤི་ཆ་སི་རྐྱེན་ལ་འོ་ན་ག་ཟུག་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་ད་ང་ཏང་ངི་སྲོག་པོའམ་ང་ཏང་ངི་ཚེ་ནང་ལུས་ནང་སྲོག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མདང་ཁོ་རང་དག་ས་ང་ཏང་རྩ་བའི་ནང་གསུངས་ས་ལེ། ལུས་སྲོག་གཡོ་བ་ཆུ་ཡི་ཆུ་བུར་བཞིན། མྱུར་དུ་འཇིག་པའི་འཆི་བ་དྲན་པ་དང་། གསུངས་ས་ལེ། འོ་ད་ང་ཏང་ངི་ཚེ་ཁེ་ཏེ་ན་སྲོག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ལུས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཆུ་ནང་གི་ལྦུ་བ་ནང་བཞིན་ཡིན་ཟེར་ནོག་འོ་རྩ་བའི་དེ་ངོ་ཞིག་ན་གནོད་སྐྱོན་ཅིག་རྩ་བའི་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག་དག་ས་རང་མེད་ཆོག་ཆོག་ཐ་ན་བཟུང་སྟེ་ང་ཏང་ལུས་པོ་ང་ཏང་ཧྲན་ཏེ་ཡིན་བསམ་མ་ནོག་ད་ཁབ་ཅིག་བཙུགས་ཏེ་ཤི་ཉན་ཆ་ཞིག་གི་ལུས་ཤིག་ཡིན་ཀྱག་འོ་དེ་ངོ་ཞིག་ན་སྤྲི་ཞིག་ན་རྩ་ཞིག་ཆུང་ངུན་ཅིག་བཅད་དེ་ འོ་དག་ས་རང་འདི་སྲོག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མེད་མཁན་ཆ་ཆ་ཞིག་གི་སྲོག་ཅིག་ཡིན་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ད་ཕྱི་རྐྱེན་ཧ་ཅང་མང་པོ་ནོག་ཤི་ཆ་སི་རྐྱེན་ཤིན་ཏུ་མང་པོ་ཧ་ཅང་མང་པོ་ནོག་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཨིས་ འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ཤ་རུལ་བ་ལ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་སྦྲང་བུའམ་སྦྲང་བུ་འཁོར་ཁན་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཤི་ཆ་སི་རྐྱེན་ཚང་མ་པད་རུབ་སྟེ་ཡོང་བ་ཀྱག་ད། འོ་ན་རུབ་སྟེ་ཀ་ཟུག་གི་ཡོང་བ་ཀྱག་ཟེར་ན། ཧ་ལེ། འོ་ད་ང་ཏང་གི་རིགས་སྟོང་ཕྲག་བགེགས་ཀྱི་རིགས། ང་ཏང་ཚེ་དང་སྲོག་ལུས་ལ་གནོད་པ་ཅོ་ཁན་ནི་བགེགས་ཀྱི་རིགས་ཁོ་རང་སྟོང་ཕྲག་ 84 གི་རིགས་སྟོང་ཕྲག་ 80། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན། དེ་ནས་ག་ནད་ཀྱི་རིགས་ཨེ་ནི་ 404། འོ་དེ་ནས་ག་གདོན་གྱི་རིགས་ཨེ་ནི་ 360། ཨེ་ནི་བྱིས་པའི་གདོན་ཆེན་ 15། གདོན་ཆེན་ 15། ཡེ་འབྲོག་ 360། འོ་ད་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཚེ་དང་སྲོག་ལེན་ཅེས་ལ་འོ་སྒུགས་ཏེ་ད་པད་མ་ན་མ་ན་ག་ཁེ་ཏེ་ན་གཟིར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་གསུང་ང་ནོག་ད། པད་ཚང་མ་ང་ཏང་སྲོག་ལ་རྔམས་ཏེ་དུགས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ཕྱི་རྐྱེན་ཨེ་ཟུག་ཡོད་ད་མ་ཟད་ཧེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་དེ་ནས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ད་ རླུང་གི་ནད། མཁྲིས་པའི་ནད། བད་ཀན་གྱི་ནད། ད་དང་དེ་རིང་ཟེར་ད་ང་ཏང་ཀེན་སར་རི་ནད། འོ་ད་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ང་ཏང་དེ་ན་ནད་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་རང་ང་ཏང་ཤི་ཆ་སི་ནད་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་རང་ཅོ་རུ་བ་ལེ། འོ་ད་ང་ཏང་དང་དེ་རིང་ང་ཐ་མག་དང་། འོ་ཌྲགས་དང་འོ་ཟུག་མི་འདྲ་མི་འདྲ་འཐུངས་ཏེ་ང་ཏང་རང་ན་མགྱོགས་པ་ཤི་ཆ་སི་ང་ཏང་ཤི་ཆ་སི་ལས་པོ་ང་ཏང་བསགས་ཀྱག། ཨེ་ནི་མང་པོ་ཞིག་ཨེ་ནི་སྐེམ་ཚོད་ན་མེད་ཁན་དོན་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་རང་ཤི་མ་རན་གོང་ཤི་ཆ་སི་ཨེ་ནི་ང་ཏང་སྲོག་པོ་ང་ཏང་ནན་དུག་ག་ལེ། ད་མང་པོ་ཞིག་འོ་དེ་ནས་ཌག་ཊར་གུན་ནས་ད་ཁྱེད་རང་ཨི་ཟུག་མ་ཐུང་མགྱོགས་པ་ཤི་ཡ་ནོག་ཟེར་ན། ཨེ་ནི་ཅི་མ་ཤི་ཁན་ཚང་མ་དུག་ག་ནོག་ག། ཨེ་ནི་མ་ཤི་ཁན་ཚང་མ་དུག་ན་དེ་གྲྭ་པ་ཆང་མ་ཐུང་ཁན་ན་དེ་ཐ་མག་སིག་རེཊ་མ་ཐུང་ཁན་ནི་དེ་དགེ་སློང་ཚང་མ་དུག་དགོས་པ། དེ་ཁོང་ཚང་མ་མགྱོགས་པ་ཤི་དུག་པ་དེ་ཀུན་ཅི་ནོག་ཟེར་ར་ནོག། འོ་ཟུག་རྒྱུ་མཚན་གོ་ལོག་རེ་དྲངས་ཅིག་རང་ན་རང་དོན་དག་རང་ན་རང་སྐྱོང་། རང་ན་རང་སྲོག་ནན་ནན་ཀྱང་། སོང་པ་སང་ན་ད་ཤི་ཆ་སི་རྐྱེན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་བདེན་པའི་རང་ང་ཏང་མ་མང་པོ་དུག་ག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ཤི་བའི་རྐྱེན་མང་། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་གསོན་པའི་རྐྱེན་ནི་ཧ་ཅང་ཉུང་ཙེ་ནོག་གསུང་ང་ནོག་ད། ཧ་ལེ། གསོན་པའི་རྐྱེན་ཉུང་ཙེ་ཡིན་པ་མ་ཟད་གསོན་པའི་རྐྱེན་ཚང་མ་ཡང་འོ་ང་ཏང་ཤི་བའི་རྐྱེན་དུ་འགྱུར་ར་ནོག་གསུང་ང་ནོག། ད་ག་ཟུག་གི་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་ཨིན་ན་ཟུག་གི་ང་ཏང་ཁང་པ་དུག་ས་ནང་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་འོ་གཟུགས་པོ་ཐང་པོ་ཡོང་ཅེས་གཟུགས་པོ་ལ་འཕྲོད་བསྟེན་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ང་ཏང་རྩིགས་ཏེ་ནོག། དེ་བོ་དགོས་ཤེས་ཡིན་ནོག། ང་ཏང་དང་དེ་རིང་གི་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་མ་འཛོམས་དགོས་ཤེས་ཡིན་ནོག། ཨིན་ན་ཡང་འོ་ད་ང་ཏང་ཁང་པ་རྩིག་ཡིན་རྩིག་ཡིན་ཅིག་ང་ཏང་གསོན་པའི་རྐྱེན་དུ་གྱུར་པའི་ཁང་པ་རྩིག་ཡིན་ཅིག་ང་ཏང་འཕྲོད་བསྟེན་དང་དེ་ཚང་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ཅེས་སི་དོན་དག་ཁང་པ་རྩིག་ཡིན་རྩིག་ཡིན་ཅིག་དེ་ན་ཁང་པ་རྩིག་ཁྲི་རྩིག་ཡིན་རྩིག་ཡིན་ཅིག་ཁང་པ་རྩིག་ཅེས་ལ་ཅ་ལག་ཁྱོང་བ་ཆེན་ཅིག་དེ་ག་ན་ཡང་ཨེག་སི་ཌེན་ཅིག་ཏོང་སོང་སྟེ་ང་ཏང་གྲོངས་སུ་བ་ལེ། འོ་ད་ཅི་ནོག་གསོན་པའི་རྐྱེན་ཡང་ཤི་བའི་རྐྱེན་དུ་གྱུར་ཏེ་སོང་སྟེ་ནོག་ད། འོ་ང་ཏང་གསོན་པའི་ལུགས་ཤེས་སི་ཕི་ཡ་ཁར་ཇི་ཟ་ནོག་པ། བར་ཇི་ཁར་ཇི་ཡང་ཟ་སྟུག་ཤོར་ཏེ་ཟ་ཟ་ལོག་ག་སོང་སྟེ་ཡང་དེ་ཡང་ཤི་ཅེས་སི་རྐྱེན་དུ་གྱུར་དུག་པ། འོ་ད་ང་ཏང་ཡང་པེ་ནེ་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་བསག་ནོག། ཅི་དོན་དག་ང་གསོན་ཏེ་ཡང་ལུགས་ཤེས་སི་དོན་དག། ཡང་དེ་དོན་དག་དཀའ་ངལ་བར་དོ་རྒྱབ་ཡིན་ཅིག་ཡམ་དོན་ལ་འགྲུལ་ཏེ་ལས་མང་པོ་ཞིག་ཅོ་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་དེ་ཡང་ཡང་དེ་བཞག་སྟེ་ང་ཏང་ཤི་ཆ་ལ་ཐུག་དུག་པ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་གསོན་པའི་རྐྱེན་ཤི་བའི་རྐྱེན་མང་བ་མ་ཟད་གསོན་པའི་རྐྱེན་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ཤི་ཅེས་སི་རྐྱེན་དུ་གྱུར་དུག་གསུངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ཅི་ནོག། ཤི་བའི་རྐྱེན་མང་ཞིང་གསོན་རྐྱེན་ཉུང་བ་ཡིན་པས་འོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་པ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། གཉིས་པའོ། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནི་གསུམ་པའི་ཀ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་ལུས་པོ་ཧ་ཅང་ཤིན་ཏུ་ཉམ་ཆུང་བའི་ཨིན་པས་ངེས་པ་མེད་པ་ཞུ་བ་ནོག། ད་ཨིན་ན་ཨིན་ནོག་ག་ལེ། ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་པ་ཧྲན་ཏེ་མི་ཤི་ཅེས་ཤིག་ས་མ་ནོག་ད། འོ་ད་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ནི་ཧ་ཅང་དེ་ནས་ག་ཧྲན་ཏེ་ཞིག་དང་མཁྲེགས་པོ་ཞིག་དང་པད་མ་ན་ཤང་ས་མི་ཤི་ཅེས་ཤིག་མ་ནོག་ག་ལེ། འོ་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མདང་ང་ཏང་གསུང་བ་ནང་བཞིན་ཅིག་ལུས་སྲོག་གཡོ་བ་ཆུ་ཡི་ཆུ་བུར་བཞིན་ཟེར། འོ་ཆུའི་ཆུ་བུར་ལ་དེ་ངོ་ཞིག་ན་རྩ་བའི་རྐྱེན་འབྱུང་ངན་པོ་ཆེ་ཁན་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཚེར་མ་ཟུགས་ཏེ་ཁབ་ཅིག་ཟུགས་ཏེ་ཡང་མེད་ན་དེ་ངོ་ཞིག་ན་རྩ་ཞིག་ཆད་དེ་འོ་ཡང་མེད་ན་དེ་ངོ་ཞིག་ཐེམ་སྐས་ཤིག་ན་བུད་དེ་ཡོག་ག་བུད་དེ་ཤི་ཁན་མང་པོ་འདུག་པ། འོ་སོང་པ་སང་ན་རྐྱེན་ཧ་ཅང་ཧ་ལས་ལུས་པོ་ང་ཏང་ཧྲན་ཏེ་དང་མ་མཁྲེགས་པོ་ཞིག་དང་མ་ཨ་ཟུག་ཞིག་ས་མ་ནོག། འོ་དེ་ཡང་ཅང་མེད་ཀྱག་ཧ་ཞུ། ད་དེར་མ་ཟད་ང་ཏང་དཔེར་ན་བཤེས་སྤྲིང་ངུན་ན་གསུངས་ཡོད་ད་ལེ། ས་དང་ལྷུན་པོ་རྒྱ་མཚོ་ཉི་མ་བདུན། འབར་བས་བསྲེགས་པའི་ལུས་ཅན་འདི་དག་ཀྱང་། ཐལ་བ་ཡང་ནི་ལུས་པར་མི་འགྱུར་ན། ཤིན་ཏུ་ཉམ་ཆུང་མི་ལྟ་སྨོས་ཅི་དགོས། འོ་ད་དེ་ནས་ང་ཏང་འཛམ་བུ་གླིང་ཞིག་པ་དེ་ཚེ་ན་འོ་རི་རྒྱལ་པོ་རི་ད་རི་ནང་དེ་ཚང་མ་ཡང་འོ་དེ་ནས་ཉི་མ་མང་པོ་ཡོངས་ཏེ་མདོར་བསྡུ་ན་ཚ་དྲོད་ཀྱིས་ཞུས་ཏེ་སོང་སྟེ་མེད་ཁན་ཆེ་ན་ཨེ་ནི་ད་ རི་ནང་བྲག་ནང་དེ་ཚང་མ་ཞུས་ཏེ་མེད་ཁན་ཆེ་ན་ད་ཨེ་ནི་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཅི་ཧྲན་ཏེ་ཡིན་ཀྱག་ཅང་མེན་ཀྱག་ཨ་ལེ། འོ་ཚེ་འདི་ལ་འོ་ད་ང་ཏང་དེ་ནས་ག་མདོར་བསྡུ་ན་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཧ་ཅང་ཧྲན་ཏེ་ཞིག་ས་མ་ནོག་ད་མ་ནོག་སོ། ལུས་ནི་ཧ་ཅང་ཉམ་ཆུང་བ་ཡིན་པས་འོ་ངེས་པར་ཤི་བ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ཏོ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཉི་མ་རེ་རེ་ན་ང་ཏང་ཕི་ཏོག་གཉིད་ལོག་ག་ནོག། ཕི་ཏོག་གཉིད་ལོག་སྟེ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་གཉིད་ལོག་ཙ་ན་འོ་ང་ཏང་དེ་ནས་མིག་དང་མིག་གི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་ངོ་ནས་ལས་སྤྱོད་ཉན་ན་མ་ནོག། སྣ་དང་རྣ་བའི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་ངོ་ནས་ལས་སྤྱོད་ཉན་ན་མ་ནོག། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་སྣ་ན་དྲི་མ་སྣུམ་ཉན་ན་མ་ནོག། འོ་དེ་ནས་ག་སྣའི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་སོང་པ་སང་ན་ཡིད་ཀྱི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་གཅིག་པོ་མ་གཏོགས་ང་ཏང་ཕི་ཏོག་མཚན་ལ་ཤི་ཆ་ཆུང་ངུན་ཅིག་ང་ཏང་ཞག་དང་ཤིན་ཅིག་འདུག་སྟེ་ནོག་ཨ་ལེ། དབུགས་ཀྱི་རྒྱུ་བ་ཕྲ་མོ་ཞིག་མ་གཏོགས་ང་ཏང་ལུས་ཏེ་མེད་ཀྱག་ལེ་གཉིད་ལོག་ཙ་ན། ཡང་སྔ་ཏོག་ལངས་ཟན་པོ་ཅིག་ཡང་དེ་ཚང་མ་མིག་ཚང་མ་ཚ་སྟེ་གཉིད་ཚ་སྟེ་ཡང་དེ་ཅོ་ཨན་པོ་ཅིག་ཡང་གཟུགས་མཐོང་ཅས་སྒྲ་ཉན་ཅས་དྲི་སྣོམ་ཅས་རོ་མྱོང་ཅས་ཚང་མ་ཡོང་ཨན་འདུག་པ་སང་ན། དེ་རིང་གཉིད་ལོག་སྟེ་ཨེ་ནི་ཐོ་རས་ཡ་ལ་སྔ་ཏོག་ལངས་ཤས་ཡོད་ཁན་པོ་མ་དྲག་པོ་ཡིན་མ་བསོད་བདེ་ཅན་ཡིན་བསམ་དགོས་ས་ནོག་གསུང་ཨ་ནོག། ཅི་པ་ད་དེ་རིང་གཉིད་ལོག་སྟེ་ཐོ་རས་སྔ་ཏོག་ང་ཏང་ལངས་ཤས་ཡོང་བ་ད་མེད། སྔར་གྱི་བཀའ་གདམས་པའི་བླ་མ་རྣམས་ཀྱིས་ཕི་ཏོག་གཉིད་ལོག་ཙ་ན་ཐོ་རས་སྔ་ཏོག་ལངས་ཤས་ཡོང་མི་ཡོང་ཅས་ཁོ་རང་པོ་ཐག་བཅད་དེ་དེ་རིང་ཕི་ཏོག་ཨེ་ནི་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་ཅི་བཏབ་དགོས་ཤས་ཡོད་ན་བཏབ་སྟེ་ཨེ་ནི་གཟིམས་ས་ནོག་ཞུ་ཡ་ནོག། འོ་ད་དེ་ག་ན་ཅི་ཆད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཐོ་རས་སྔ་ཏོག་ཨེ་ནི་ལངས་ཤས་ཡོང་ན་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ནོག་ད། ལངས་ཤས་མ་ཡོང་ན་ཡང་འགྱོད་པ་མེད་ཁན་ཅིག་ག་ཤི་ཉན་ནེད་ཀྱག། འོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་ཉི་མ་དེ་རེ་རེ་ན་དེ་ཙམ་ཞིག་བསམ་མ་ཉན་ན་ཡང་འོ་ད་བདེན་པ་རང་མ་སྟེ་ཡང་ངའི་ལུས་པོ་མ་ཧྲན་ཏེ་ཞིག་དང་མཁྲེགས་པོ་ཞིག་དང་མི་ཤི་ཆ་ཞིག་དང་ཡིན་བསམ་མི་ཤི་ཆ་ཞིག་ཡིན་བསམ་ཁན་པོ་སེམས་སི་ནང་འདོར་དགོས་ཟེར་རོགས་ད་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དག་ས་འདི་ན་ང་ཏང་ལུས་སྲོག་གཡོ་བ་ཆུ་ཡི་ཆུ་བུར་བཞིན། མྱུར་དུ་འཇིག་པའི་འཆི་བ་དྲན་པ་དང་། འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་སྐོར་ལ་བསམ་བློ་ཡང་ཡང་བཏང་སྟེ་འོ་ད་ང་ཏང་དེ་རིང་འདི་ན་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ནམ་འཆི་ལ་འོ་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ངེས་པ་མེད་པ་ཟེར་ཁན་ནི་རྒྱུ་མཚན་གསུམ་ཧ་ལེ། འཛམ་བུ་གླིང་པའི་ཚེ་ལ་ངེས་པ་མེད་པ། འཆི་བའི་རྐྱེན་མང་ཞིང་གསོན་པའི་རྐྱེན་ཉུང་བ་ཡིན་པས་ངེས་པ་མེད་པ། ལུས་ཉམ་ཆུང་བ་ཡིན་པས་ངེས་པ་མེད་པ། འོ་དེ་གསུམ་དེ་ང་ཏང་མཁྱེན་ཏེ་འོ་དེ་སྔོན་ལ་བསམ་བློ་ཡང་ཡང་བཏང་ཤེས་ན་འོ་ད་དེ་ནས་ང་ཏང་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་བདེན་པའི་དྲན་ན་ནོག་ད། ཨེ་ནི་སང་དང་འཇིག་རྟེན་ཕྱི་མ་གཉིས་པོ་སྔོན་ལ་གང་ཡོང་གཏོལ་མེད་པ། སང་གི་ཆེད་ལ་མ་འབད་པར། ཕྱི་མའི་དོན་ལ་འབད་པར་འཚལ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཐུགས་བརྩེ་བས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་ང་ཏང་བཀའ་སློབ་བསླབ་བྱ་སལ་ལ་མཛད་དེ་ཀྱག། ད་དེ་བཀའ་སློབ་བསླབ་བྱ་སལ་ཁན་ཚང་མ་ང་ཏང་རི་ནང་བཞིན་བྲག་ནང་བཞིན་ཅང་གོ་རྒྱུ་ཚོར་རྒྱུ་མེད་པ་ཧན་ཏང་སོང་སྟེ་ལུས་ན་གྱོང་པོ་སུ་ཨ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་རང་ན་རང་ང་གྱོང་མ་གཏོགས་སངས་རྒྱས་ལ་གྱོང་ཕོག་ག་མ་ནོག། བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ལ་གྱོང་ཕོག་ཆ་མེད་ཀྱག། འོ་ད་ང་ཏང་སོ་སྐྱེས་ཐ་མལ་པ་འོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་འོ་རང་གི་ཁེ་རང་གི་ནན་མ་ཉན་ན་འོ་ད་དེ་ག་ན་ང་ཏང་གྱོང་ཕོག་ག་ནོག། སངས་རྒྱས་སི་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་སྔ་ལོགས་སི་ང་ཏང་དེ་ལམ་སྟོན་ཚང་མ་མཛད་ཚར་ཏེ་ཀྱག། འོ་ད་དག་ས་འདི་ཚིག་གསུང་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་རིང་ང་སང་ལོ་ 2500 སྔན་ལ་སངས་རྒྱས་སི་གསུངས་ཏེ་དེ་ལམ་མི་ནང་འཇུག་སྟེ་འོ་ད་དེ་ནས་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དགྲ་བཅོམ་པ་བརྒྱ་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་མང་པོ་སྐྱོད་དེ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཀ་ན་མང་པོ་བྱུང་ཀྱག། འོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་འབད་བརྩོན་བཅོས་ན་ད་ལན་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཐོབ་སྟེ་ཆོས་སྤྱོད་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཐོབ། བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་མཇལ། འོ་དེ་ནི་ཆོས་ཀྱི་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་མ་འཛོམས། འགལ་རྐྱེན་མང་པོ་ཞིག་མེད་ཁན་སོང་སྟེ་འོ་ད་ཨི་ཙམ་དུས་བཟང་པོ་དང་སྐབས་བཟང་པོ་ཡོད་ཡིན་ཡོད་ཡིན་ཅི་ཡང་ད་རུང་ང་ཆོས་ལ་མ་བརྩོན་ན་འདུག་ན་འོ་ད་ང་ཏང་རང་ན་རང་ང་འོ་ད་མུན་དིག་ཅིག་ཡིན་ན་བོར་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ང་ཏང་ཚང་མས་ད་ད་ཅི་ཡིན་ཀ་ན་ངན་ན་གསུམ་པ་ཞུ་ཡིན་ཟེར་པིན། ད་གསུམ་པའི་སྐོར་ལ་ཧ་ལེ་འཆི་བའི་ཚེ་ཆོས་མ་གཏོགས་གང་གིས་ཀྱང་མི་ཕན་པ་ཟེར་ཞུ་མི་ཚར་རོགས་ནས་དུས་ཚོད་མང་པོ་ཅིག་སོང་ཚར་ཏེ་འདུག། སོང་པ་སང་ན་ཚང་མས་འོ་ད་ཐུགས་སྣང་མཛད་ཐུགས་བརྩོན་མཛད་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཆ་ཡིན། ཡིན་ན་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།